Kacar-kacar ini. Dek, asa Erol ke sini, omong ke kakak lagi demam, eh. Nah, lokak nian ini pasti. Dah. Ado pulo nak nagih-nagih utang Erol ni dah. Cak Susi. Bang Amir mano? Demam dio. Dak lemak kepala. Dak lemak kepala, bukannya badan. Iyo, cak itulah. Mun dak lemak kepala, njuk garam dikit. Asin. Coba duduk dulu kau tu. Ado info terupdate apa dio sekarang ni? Ih, kau dak tahu ni, aneh. Ngapo? Siapo? Ai, nah, namonyo bibik yang sebelah rumah Mang Kaim itu, nah. Oh, Janem. Nah. Ngapo? Betakon baru beli kulkas. Lah dipamer-pamer ke. Ih. Kemarin, uji, "Oh, kulkas aku dingin, kulkas kamu dingin dak?" Ujinyo. Ih, jaku. Pegang laki kau tu, nah, jaku dingin. Ngomong-ngomongin laki tadi, ngapo kau nyari laki aku? Nah, iyo, Bang Amir, laki kamu ni, ih, dah. Banyak, ado utang dengan aku. Utang apa nian? Dio tu toke. Toke, toke galak di dinding. Toke itu. Pokoknya ado utang laki kamu tu dengan aku. Dak galak mayar dah ni, mano laki kau? Paket. Ah, paket. Dak ado yang biso tahan dengan hematnyo make Maxim Bike Delivery. Kirim barang cepet, aman, dan hemat di kantong. Apolagi kalo masuk ke kode promo AMIER. Kamu bakal dapat saldo 100 ribu untuk pengguna baru atau pengguna lamo yang sudah idak aktif 3 bulan. Jadi makin hemat kan? Oh iyo, kalo barangnyo agak besak dan takut keujanan, pake bae Maxim Car Delivery. Atau nak pindahan, biso pake Maxim Cargo.